Muihki laikra nani, tingki. Dawan latwanka man nani kumi bani wal kabia. Dawan blessingka man nani kumi bani wal kabia. Dawan ba yawan nani ra latwan sa, minit kum ra sin lulki wan swiras. Yawan nani wal ban kaia wina ai pramiska ba baha daun takras. Naiwa waitna mairin pramas wan muni, ai pramaska ba yawan nani ra daukras kaia sip sa. Ban kra, upla kum man ra pramas mai takan, an ai pramaska man ra mai win ba daukras kaia sip sa. Kuna Jisas Kraist ba baku apia, witin pramas yawan nani kumi bani wal takan, an baha pramaska ba tnata mangkaisa. Baha mihta bila kaikankam ba Dawan ra bri bas. Upla ba man ra saura mai wiaia sip sa, upla ba man ra bahki mai kulkaia sip sa, upla ba man ra diara apia sma mai wiaia sip sa, upla sut sip sa man ra mispara kaikaia. Kuna Jisas ra kaikankam ba kaiks. Sertskam bilara, wamtla bilara, famali tilara, Dawan ra plikisma ba, Dawankam ra pliki bas. Ani anira wama, Jisas dukiara aisi bas. Naha kontrika wina kontri wala nani ra kama sin, Dawankam ba amya tiwbiara, man ra swaki mai sakan. Man dukiamra dus prihnira pruan, ai talia laikan. Upla sut baha Dawankara bahki kulkbia, baha dusa prihnira bahki kulkbia. Sakuna man dukiamra, yang dukira ai talia laikan ba nina ba Jisas kan. Upla kum sin man dukiamra ai talia laikras. Dus prihnira pruan ba Jisas. Witin bui yawan nani wan saurka ba sut sikbi sakan ai talia holikira wal. Baha mihta man yang naiwa Jisas Kraist luhpia nani sa. Witin bui ai Aisa pranakira watla tilara plis nani daukan sa, bahara wan brih waia. Naiwa naha tasba trabilkara, bara sa siknis nani, plun wauhwanka, prura, trabil nani ailal bara sa, war binka nani, muihki laikra. Sakuna baha dukia nani pyua kumi balaisa tnata aimakaia. Baha mita, muihki painkira, naiwa Jisaskam ra alkram ba swipara. Witin yawan nani wal kaia wisi pramas daukan ai spiritka ba blikaia, an yawan nani wan tilara sa. Ani uplika Jisas ra aula ai kupia aiska, ani uplika Jisas brisa ai kupia aiska, baha uplika kupiara, baha uplika famalikara, baha uplika watla bilara Jisas Kraist bara sa. Jisas Kraist ba plis banira bara sa. Kuna upla ailal ai kupiara apu sa. Dia muni? Kan baha Jisaskara witin nani lulki swin sa. Apia kaka baha Jisaskara ai kupiara imbait muni briras. Bamna naiwa sip sma man tasba bilara trabil nani ailal bri kaia. Sip sma naiwa tasba bilara pat wauhwanka nani ailal bri kaia. Muihki laikra, kaikisma, war binka, tasba nikbanka, siknis saura nani mali ba, baha sut ba witin aula ba sainka sa. An upla ailal ridi apia sa, bamna ridi taks, Jisas aula sa. Dawan latwanka man nani kumi bani wal ban kabia pyua banira. Yawan nani kau video nani dauki wan kaisa Dawan bila aisanka ba dukia, bara imbait mai munisna. Bila kaikanka bri kama Dawan ra an rayakam Dawan ra yama. Tingki pali. Yang sna man muihkam, man lamkra Kraist wal asla, hermano Hilario Teófilo Padilla. Tingki pali naha videoka kaikan ba dukiara. Dawan latwanka man nani